Nganyangwa ekirra Ryan Lalara, akwa elak ngana mijil-manja. Akwa ngana kemakinama nganyangwa alawudawarra. Enena nang am dejika akwa malyamalyangka. Ngikujawiya ningilikenama school-uwa, ara puranga nganyangwa ora murama. Namalyamalyangkenama, apa dega nam dejika. Akwa ngama ka jijinguma, molya ma mora. Ningindena membejika kamalyangkenama. Kemba ningilawurradina-manja angalyuwa, amaka nganyangwa dirndirrka, en beyindena kamalyamalyangka. Ningindena kamalyangkena kamalyamalyangka. Kemba ngiyama nganyangwa dirndirrka. Ningindena membejika ben beyindena-manja. Na ngwan jima, alika school-uwa, kalika jingowa. Kemba ben beyindena membejika nungkulangwa. Kemba ngin beyinda-manja membejika, nganyangwa dirndirrka. Kamalyamalyangka ma ka membejika. Malyamalyangkenama la nga kar matanam. Nga kar matan-manja pa. Penda pa. Warnumamalya pingin dang ma pa. Ap ngelapan-manja kan em dejika pa. Ningimalyangkena-manja. Ap ningilyelyingminama kan em dejika. Ningimalyangkenu-wa in la nga kar matanam da. Akena en em dejika ngalo malyangkena da. En nek malyamalyangkena ningilyelyingminama da. Akena enena emeba nganyangwa ningilyelyingminama kamalyamalyangkenama. Nganyangwa ekirra Ryan Lalara. Akwa enena nganyangwa alawudawarra. Enena em dejika. Ha nga kar matanama-langwa. Ena ningimakinama.